قول كلام، خلي زول يقول كلام، انت جيمس تتكلم. Ma fi kalam ana bagulu kan, ma fi kalam. Shara shara kaman. Fi nas ja, umon ligo ana keta hinak. Umon ma gaja wonu garjini, itum nas bitana, kotoria. Baru itu, ma gaja ba amulu de. Itu kilo mun rakaba, ya wono rakaba. Min fat fetare. Fi mujama da. Ya rakaba. Mura. Ya ana ma ra wono de, ila zatu wono. Ma wori de. Ai. Ai. Taal ya Simon wala munu? Simon. Simon, indak kalam? Kɔŋ nyuurɛ rɛy. Intu akaltu? Kɔŋ nyuurɛ rɛy. Kalas kwes, ana ismi Kong Stephen Koch. Ai. Ana dabit agid min IO. Ana ya gaid fi gaba da. Ai. Gaid ma zemili da, mugadam Bom Tut. Ai. Indana nas kubar hine, juwa hine. Ai. Ai, mashin gaid ta IO. Ai. Ma indana mushkila ma ayi shab. Shab kulu shab bita Junub Sudan. Mushkilna ma hukuma bita Kiir fi Juba. Asa mashin nimshi Juba. Ita lo ita dair askariya, tukun askari ta IO, you join us. Lo ita ma deru, kush fi shugul tak. Ma indana mushkila ma nas bita Pojulu, ma indana mushkila ma nas bita Kuku, ma indana mushkila ma nas bita Kakwa, ma indana mushkila ma ayi shab bita Junub Sudan. Ya. Ai, ai. Kalam tai. Kalam tana da, derin nagair rejim bita Kiir da. Kan Kiir yamshi, zol tani yamshi. Ai, ai. Ha? Kan zol shab zai da, zai gunku. Faham? Faham. Tukush fi shugulat tanin. Ya. Kwes, ha? Amsik. Faddal. Amsik. Arja bi shugul takum, ha? Amshi kida, amshi kida. Amshi kida, ha? La, amshi shil asaya bitak da hina. Kali yajib lak. Kali umon jibu lak. Ai, ai. Kä ji̱ kä nɛy ɛ wa jɛ rɛy ruup, rɛy ruup, jak kɔn ɛ wa kä ba. Cakɔ kɛ jiek, kɛ ji̱ kumɛ, ben kɛ kosa, ɛ wee banɛ ca kɛ jiök i̱ yɛn, bia lɔcnikun, kɔn thiɛlɛ kɔ näk raam mi askɛr, mi jɔp ni mim, kɔ mi jɔp kɛn mim a wee cuɔ̱k. Ɛn täämɛ cakɔ kɛ päl. Män kɛ yɛn kɔn kɛ wutni, cua jiök i̱ a lɔcnikun cuarɛ dual. Kɔn bi̱ gɔaa, gɔaa i̱ wa ba kɛ gɛr. Ca go̱o̱r i̱ ba kɛ, /ca ba kɛ näk, ba kɛ lät di̱. Min naan mi cakɔ ben, cakɔ kɛ jiek kɔn gɔaa ɛ pi̱w. Cakɔ kɛ jiök i̱ kɔn gɔaa, mi te mi dëë cam, dëë nɛy ɛ kɔk kä yɛ. Kɛn thiɛlɛ kɛ mi dëë cam. Mi te naan te kɛ mi dëë cam, dëë nɛy ɛ kɔk kɛ yio̱w. Cakɔ kɛ jiök i̱ nɛɛ bi̱ kɛ kɛ lät kɛ kumɛ. Mi naan ɛmɔ cap naa bi̱. Yɛn dë thi̱n, ɛn mɛmɛ kumɛ mi go̱o̱r, bi̱ kumɛ mi jiäk bi̱ gɛr. Kɔn thiɛlɛ kɔ mi kɛl, naath diaal te wutorial kulɛ kɛ wäl nikiɛn. Raam mi lot jɔp kɛ mim a jɔp kɛ mimkɛ. Raam mi lot tɛt läätdɛ lät tɛtdɛ. Thiɛlɛ kɔ riɛk kɛ raan. Arabi. شي دايرين وريو لجميع ال SPLA وجميع الجنوب، نحن ما عندنا شغل وجد المواطن. لا، لا، تجم. لأنه كلامنا هنا كزول ما داير، إنه ما داير ناس ياكل معه. نحن دايرين نغير الحكومة بتاع سلفا كير، لأنه جيال الشباب ديل زي شبابنا ده ما ممكن يجي يقطع خشب. ما ممكن. مفروض ديل لو واحد ما داير يمشي مدرسة، هيكون عسكري، يصرف قروش يأكل أمه وأخوه صغير ده. ما عنده مرة هيزوج. نحن ما عندنا مشكلة مع أي زول، مع أي مواطن. مشكلنا مع حكومة قبلية ده في بيت واحد. ماشيين غيره، خلال ال8 يوم الجارية هسه ده. ونديكم تحية لناس IO. المسج بتاعي، انت كعسكري لابس خاكي في بندق الحق معي، ما تنهب مواطن، ما تقتل مواطن، ما تشيل حقه، ما تقتله. لقيت عسكري ضربوه في شارع برضه، ما تتمه، جيبه، يكون أسير حرب. لأنه نحن دايرين دولة، ما دايرين سلطة، ما دايرين دولة. دولة شلناه من الجلابة، وفي نهاية هسه دي السلطة بقى خاب. دايرين السلطة ده يمشي. الجنوب يرتاح. الداير يزرع يمشي يزرع. الداير يمشي يعرس، يعرس، إنه يعرف إنه في بيته ملك، ما يشيله. الوطن بيخموه عشان زول عنده أخوه كبير في سلطة. ده ما صح. ماشيين غيره. الدولة ده هيغير. ديل القاعدين هيمشي. السلام عليكم. لا، جوبا ده بكون رماد عديل كده. Juba ramad, Juba ramad mara wahid. Viva, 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 viva. Okay. Yaran nong. Kali yaran nong. Chia sa mui.